يجف المداد ويعلو حدائي، وأرنو لشمس سمت في السماء، أقلب عيني وصوتي ينادي لمن قد تساموا لجمح قضائي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علماء أمتي ورثة الأنبياء. Динла узве, Аллагьис деза вахъа, Аллагь субхӀяна ва тагӀяни иман нигӀматкила, исламла нигӀматкила нуша дурхъадарвил Аллагьис деза вахъа. Гьайра Аллагьис деза вахъа, Аллагь субхӀяна ва тагӀяни ХӀябиб МухӀяммад саллаллаху гӀялайхи ва саллям умматли дарвил Аллагьис деза вахъа. Гьайра Аллагьис деза вахъаб, Аллагь субхӀяна ва тагӀяни, гьайра иш Аллагь разиркуй хӀялкьа нуша цахӀендяхъибил. Аллагь се укӀусаял, Аллагь Расул се укӀусаял, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Аллагьла амру си сабал нушаке, Аллагьла Расула, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, суннатла уйса си сабал нушаке, валахъуй хӀялкьа нуша ишбар цахӀендяхъибил Аллагьис деза вахъа. Аллагь Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀядисла мягӀназ бури саби, ишхӀе кабибти адамтула Кьуръан чуни бучӀула, ихталики Аллагь чуни хулаирула, Аллагь чуни гьануршула кабибти адамтулес укӀар Алла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям, авъал секӀал вягӀда дари сари. Цаэсилгъуна саби ихти адамтулес укӀар, баракат бурар укӀар, Аллагьла разидеш бурар укӀар ихти адамтулес. КӀиэсилгъуна ихти адамтулес эминдеш, ряхӀятдеш, сакинатдеш хурабиру укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла. Ишбар динла узби, ца-ца леба мас-мулкла бегӀти, ва амма ки чула уркӀилизи паргъатдеш, эминдеш, сакинатдеш, ряхӀятдеш агарти адамтули ца леба. Ихталики Аллагьни ГӀязза ва Жалла бурисаб, Алла Расулни бурисаб гьайра, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, иш кабибхӀели адамтула, Аллагьла малайкунен саби, алла буцира зубрези вайкаман, ихуна хӀялкьа бурар укӀар малайкунелар. Ихталики авэсауна Аллагьни ГӀязза ва Жалла иша кабибти адамтулала, Аллагьни нушес багьандан, ихе дарс бихьила, Кьуръа дарс бихьила царан кабибти мижитла адамтулала укӀар Алла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихтила укӀар гьадиэденте гунагьуназика кевурхар укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Аллагьни, я Аллагь, ихти авара секӀайзика нушара мяхӀрум мадарахӀи, Аллагь. Динла узве, ишбари Аллагьла икьайкибла нушала бусурмантала историязи духӀна дурхӀехӀра, хакӀучӀ дурехӀра. Нушан балехӀра исламла умматизе, нушала исламла тарихизе хунти хулати адамтул леб, чула уме чуни исламла кӀапӀрезе, исламла тарихла кӀапӀрезе чуни мургьила хӀерпричил делкӀунти, хунти хулати адамтул леб. Ихти адамтули нушани гьаргбар гъайбирули, гьаргбар бучӀули, се бирахӀелира, нушани бяхъес агарли букӀуяна, ихӀе бахъал, урусмени буралли, геройте леб нушала. Ихти нушани хӀял камли гьанбуршур, динла узве. Нушала виштӀатани, нушала акӀубтани, нушани хӀял камли балулра ихти. Ихванда нушани гӀямал агар саби, ишхъу мел укедикибхӀели ихти гьанбуршули, ихталики ихтила хасиятуни ихти гьандуршули, нушара ихтике мешудикесвандан, шавкьяндидесвандан ихти гьанбуршули бес гӀяйн саб нушани, Аллагьни ахъригави Аллагь. Ишбар нушала ихуна гӀялим адам урар, адамтулени сунес у вихьибил, гӀялим ила у ведибил сунес. Ихталики гӀябид, Аллагьис гӀибадат виран ил у вихьибил. Ихталики загьид, зугьд буцибил, Аллагьизекан иш дунъязе зугьд буцила, их дунъя ватхъубил ила сунес у вихьибил адамтулен. Ихталики гъабза сай, гӀялимла жузера цахӀендирхъула, мутагӀлимтас дурсри дирхьула, ихталики хула гӀилму сунени батубил адам сай, гӀилмуличил цахӀна ихталики гъабзара сери укӀар. Жигьадики дураурхъула, гъазаватуники дураурхъула, ихталики гьадил къалубезе сай ургъули хуна гъабзара сай. Ихталики гӀядил ил сунес у вихьибил, адамтулани гӀядил укӀар, хӀекьлар, батӀуйлар ургала бархли декӀарбирули, адамтулала урга ихуна гӀядлу бируй. Адамтулани сунеки гӀяхӀял кецбукӀуй, адамтули сай гӀяхӀял дигахъуй. ХӀятта сунела мударрисни, Суфьяну Саври ила нушан валехӀра хулал гӀялим сай. Суфьяну Саври хил мударрис сай. Их Суфьяну Саврин вахлира сай гӀяхӀял гап ируй, ихуна адам сай. Ихра сай, динла узбе, нушани хабар бури ГӀябдулла ибн Мубарак. ГӀилмула къяйзи ирхъубил адамни, гӀилмула жузизи вара духӀнарикибил адамни, гӀямал агара, их ГӀябдулла ибн Мубарак гьанхӀевшили, их ГӀябдулла ибн Мубарак вахӀехӀес урен гӀялим адамни, гӀилмулизиб мурхьикибил адамни. Их ГӀябдулла ибн Мубарак 141-иб дусмезе гьижрала акӀуби сай, 758-ибил, их христиантала дусмек вавуцибхӀела, 118-иб дусмезе акӀуби сай, 736-иб дусмезе их христиантала, сайра Мерв букӀуй шагьлизи акӀуби сай, Их Персия саби, гьаннала Иран, иха акӀуби сай ГӀябдулла ибн Мубарак, радияллагьу гӀянгьу. Их ГӀябдулла ибн Мубарак гьануши саби жузла вегӀтани. ИштӀали хӀела лукӀар, ГӀябдулла ибн Мубарак гӀяхӀял хъуна угай, гӀяхӀял секӀайки хӀязир гӀебадиркуй, гӀяхӀял секӀал гӀебаисуй хъун адам рибкӀар. ИштӀали хӀелал интересоваться укӀуй гӀилмуртаке, секӀал сунен хӀябал хӀязир гӀебраисуй адам рибкӀар. ГӀябдулла ибн Мубаракли сунела гӀямрула гӀямру сунени секӀал запомнить бали аргъили багьес багьандан, секӀал гьачам белчӀаликӀа биибкӀар. Жага дяхӀкейзули уркӀиличил гьачам белчӀаликӀа, гӀямрула гӀямру биибкӀар сунес секӀал запомнить барсан. Сунеча вархили, шерикли учӀули каунилни тарихлизи буру саби. Сайра илбал гӀялимли убил адам сай, ахин гьамуршу сай, ахила укъа муртура. Ахин гьамуршу сай, нуша диштӀали хӀела укӀар ГӀябдулла ибн Мубаракичал, сабари жумягӀ бари, жумягӀики кадиили левкӀар. Их жумягӀики укӀар, хутӀба белчӀункӀар имамни. Имамни хутӀба белчӀункӀар, их хутӀба таманбули, жумягӀят дехӀиб тамандули дурадерхъубел, ахӀти биштӀати цаличил ца жалбукӀути гӀилмуртаки ахъибти. ГӀябдулла ибн Мубаракни ибкӀар, нуни ибкӀар, их имамни бурибил левира хутӀба ибкӀар, хӀярп-хӀярпли запомнить вайрехъи ибкӀар. ГьатӀи вахъти ирхӀелули, гьар бура гьари или, бурахъибкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракси. Адамни бурар, секӀал вакьибхӀели, хабар ил бурар, царал секӀал вакьиб замана, примерный тяхӀярикикӀури, сунела гъайра дархдяхъили, примерный смысл бури тяхӀбурар. ГӀябдулла ибн Мубаракни имамни бурили ана, жузикан кайил учӀуй ана, хӀярп-хӀярпли лебира хутӀба, гьачам вакьибли иштӀадирайни лебира бурибкӀар. Ихъя хулал сунела пагьмуличил, бугадешчил хъун адам рибкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Ихъя бара хулал ваиб замана, бара имцӀали гӀилмуртаки ахъила, их Мерв букӀуйс чула шагьализи, иха лебтаунт гӀялимтачу арашули, их гӀилмуртаки имцӀали духӀнайкила учӀа сегьикибкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Их замана цаэсил сунела мударрислиубил ГӀябдулла ибн Мубаракла, цаэсил мударрислиубил хулате шуйхъезикан РабигӀ ибн Анас ила, их табигӀинтазик сай. ТабигӀинти балай нушан чи сабти. Аллагь Расулси гӀелакабакӀибти саби асхӀябти. АсхӀябтазик вакӀиби, асхӀябти кибаибти саби табигӀинти. Хун табигӀинти кӀиэсил, хӀябэсил поколение адам уй сай. Их РабигӀ ибн Анас ила, сайра Аллагь Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, асхӀябтази дурли хӀядисме, асхӀябтани гӀелакал табигӀинтази по цепочке ихӀе хӀядисме дурули, ихӀе сунени хӀядисме асхӀябтази кайсули, сунени диркьули, царалтазира сунени хӀядисме дурули, цепочка кури, ихӀе хӀянкибири адам уй сай, РабигӀ ибн Анас хулал гӀялим адам уй сай. Ихил хабар вакӀиб замана, их чулу шагьализи хун хулал гӀялим, шейх адам лев ила вакӀиб замана, ГӀябдулла ибн Мубаракла жагьилдери гӀяхӀял хьулдухъункӀар ахӀичу эра, ахӀизек гӀилму асес. АхӀизекан цепочкачал хӀядисме асес гӀяхӀял хьулдухъункӀар сунел. Ахтардиуха, хӀерииб замана, кида саяр ахӀ, кида саяр уй, ахӀичу эра, асил ахтардуриб хӀела. АхӀ замана ахӀ РабигӀ ибн Анас туснакъизи уси. АхӀ замана се сабра хӀукуматчил валхӀебикиб чула, ахӀ хӀукуматнила адамтулани туснакъизи аили, туснакъизи уси РабигӀ ибн Анас. АхӀ замана хулал пашмандешси иккили ГӀябдулла ибн Мубарак пикриукӀули, сесен гӀерайшар ихичу, сесен урусар ихизик дарс айсис или. Пикридухъи, динна узби, ишбархӀи нуша закат челевхӀядурил, челевхӀядурил, гӀилмула дарс асес бандан туснакъизи иккес челевхӀядурил. Къаравчу гӀера их туснакъла, къаравчу гӀера их ГӀябдулла ибн Мубарак ахӀичал гъайила, их сесен вали кахъиба, вали кахъила, прямом смысле туснакъла духӀна икибкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Жагьил, молодой дерхӀеси туснакъизи икибкӀар. Туснакъизи иккила, их РабигӀ ибн Анасзекан сунени дарс айсула, 40 цада хӀядис, динна узби, ишилайла делчӀа детахъибти хӀядис мягӀна нахъдини. Аллагь Расулни асхӀябтас дагьахъути, асхӀябтани табигӀинтас дагьахъути. Сай РабигӀ ибн Анас, их табигӀи сай. Их РабигӀ ибн Анасни цепочкачал, их ГӀябдулла ибн Мубаракни суненра багьули, илбагьс сунен царалтизера бедеслана, по цепочке ихти 40 цада хӀядис дагьахъубкӀар их ГӀябдулла ибн Мубаракис. Ихъа ихъли гӀелакан 3 дусна цадайни гьайра шуйхъичу арашули, хӀянкивирули, учӀули, чула шагьализи лебил, чула шагьализи лебтаунт гӀялимтачу, их шагьалла уровень асили, ихъа гӀилму дурайкибкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Ихъли гӀелакан царалти нушала хулати гӀялимтаки валуциб замана, их имамтаки валуциб замана, цаара агара, цаара алира агара, чула мелла кала, ихъа гӀилму сабрибти, чула мелла гӀилму асили, гьайра царал мелла пачалихъунизи гӀербаа хӀянкибарили, ихъа сапарни дурабулхъибкӀар гӀилму асмандан. ГӀябдулла ибн Мубаракра дурайрхула сафарни Иракьизи эренкӀар 141-эб дусмези гьижрала, их 23 дус увил гӀямрулизи, их сунени гьижрабали Иракьизи эренкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Иха Иракьизакара гӀилму асили, гьайра-гьайра царалт шагьуртази арашули, ихъе сапарни дураурхули, дахъал мусес ва или, сунела гъай леб ГӀябдулла ибн Мубаракла, 4000 цада гӀялимзакан гӀилму асира укӀар сунени. Пикридухъи, динна узби, 4000 цада гӀялимзакан гӀилму асира укӀар. Имам ГӀяхӀмадла гъай леб, их ГӀябдулла ибн Мубаракла хӀекьлизи бакӀибил, имам ГӀяхӀмад валай нушани сай ил. Имам ГӀяхӀмад сай мазгьабла бекӀлиубил, хъула гӀялим сай. Имам ГӀяхӀмад укӀар, сунела замайке укӀар, их ГӀябдулла ибн Мубаракла замана, их ГӀябдулла ибн Мубарак ана мутагӀимли бучӀути дехӀназикан хӀисабарибхӀели укӀар, сунела замайке вегӀлара цаил мутагӀимри укӀар, вегӀлара гӀяхӀял гӀилмулики ахъибил, вегӀлара гӀяхӀял гӀилмуртаке сунела шавкьичал, сунела замунти харждируи мутагӀилим сари или гапуриса имам ГӀяхӀмадни ГӀябдулла ибн Мубарак радияллаху анхӀу. Ихъунти хъулати гӀялимтачу, хъулати имамтачу сунела замайки ваибкар ГӀябдулла ибн Мубарак, Абу ХӀянифази касибкар гӀилму, мазгьабла бекӀлиубил валхӀянчани. Ихтарики Суфьяну Савризи касибкар, ихтарики имам Маликизи касибкар мазгьабла бекӀлиубил, Гьишам ибну ГӀурвази касибкар, ихтарики Ал-АузагӀи или хъула имам сай. Ихтизекан, ихти кемешути цалалти хъулати гӀялимтазекан гӀилму асибкар ГӀябдулла ибн Мубаракни радияллаху анхӀу. Жузла яъни хъа гьамуши саби. Ана лехӀихъуй адамис, учӀуй адамис хунт хабар бакьибхӀели ГӀябдулла ибн Мубаракла, авал азир адам гӀялимзекӀ гӀилму асили, сунела ватӀан батули, царал мела гӀера, ихтарики сунела хъалибарг батули, ца лерис адатули, сунела гӀямру, сунела кьурбандалли, гӀилму багьандан, гӀилмулис харждалли, ихцада хъула хӀянки бариб ана ГӀябдулла ибн Мубаракни, ихкемешути царалти имамтани, гьай, си сабай дальше? Ца ихъуна вопрос вакӀес асубрар укӀар. Ца сунела сунени суал бакӀахъибси жузлаятни. Ихъуна суал вакӀес асубрар укӀар. БусягӀят нушани кибехӀра мутагӀимтала дудушмала ихъуна суал бурар. Гьай, учӀуси дерхӀе, мадраса таманбариб, гьай, ца определённый знания, гӀилму асиб, гьай, дальше се саби, се саби бири дальше? Иха суайс жаваб простой сабкар. Их сунени асибил гӀилму укар, асибил гӀилмулики сунела кьаркьала бихӀункар ГӀябдулла ибн Мубарак. Иш дунъялики саб динла узби нушазакан Аллагьис гӀягӀнил. Аллагьис гӀягӀни саб нушазакан, Аллагьла разидеш нуша даъни. Аллагь укӀулгӀена ва Кьуръайзе, бисмиллахир рахманир рахим, ва ридванум миналлахи акбар. Аллагьла разидеши кеваъни укар, иш дунъялике вегӀлар хъула даража сабкар их, вегӀлар хъула степень, вегӀлар хъула уровень сабкар их. Гьай, ахъу секӀал агар, динла узби. Аллагьла разидеш асес бажардикахӀели нушани, гьай, ахъу секӀал агар. Илабали хӀебали Аллагьла разидешике и ахъуй секӀал саби. Их сунела кьаркьала Аллагь разиркуй тяхӀярзи сунела кьаркьала бихӀни. Их ГӀябдулла ибн Мубарак бажардиикибкар, сунела кьаркьала сунени багьубил гӀилмули кевли гӀямалбарли, гӀилмур багьули, гӀямила бима гӀялим. Сунени багьубил кевли гӀямалбарли сунела кьаркьала бихӀункар ГӀябдулла ибн Мубарак. Ихтарки кӀиэсауна сунени гӀилму асилана, царалти мутагӀимтазир сунени гӀилму багьахъули бедибкар. Ихтарки жузери цехӀендахъили бахъал мутагӀимтира гӀелабатули, ихуна хъулал секӀал батубкар ГӀябдулла ибн Мубаракни гӀела. Их суайс жаваб их савга. Ихъя адамтулани сай хъула гӀилмура асили сунела замана гӀяхӀял машгьур укар ГӀябдулла ибн Мубарак, лебира дунъяли кебукӀуяна машгьур уля, гьар адамни валули. ХӀятта укӀар сунела замана Гьарун Рашид или, нушан валехӀра, Гьарун Рашид сай, бусурмантала бархьти халипабазикан, вархьил халипас хӀисабриси Гьарун Рашид. Гьарун Рашидла заманала уйси ГӀябдулла ибн Мубарак. ХӀятта укӀар Гьарун Рашидла гъай кеман имцӀала гъай бузеслан сунела. Гьарун Рашид кеман гӀяхӀял имцӀали сунеке лехӀихъеслана. Гьарун Рашид кеман сай гӀяхӀял машгьуриеслан, их гӀяхӀял машгьур укар, их замана ГӀябдулла ибн Мубарак. Их гӀяхӀял машгьур ули, хӀятта дехӀбек вакӀибхӀелира машгьур ули укар, ГӀябдулла ибн Мубарак, их машгьурдешни сай сунела гӀилмулизекан, сунела гӀибадатлизекан, сунени бируй жузес цехӀендахъни сунен бири хӀянкилзакон, их мискьал зарратлара сай машгьур улеле, иши кекибкар ГӀябдулла ибн Мубарак. ХӀятта ца гьамуш саб кьиса, жамагӀятики дехӀебик вашибгар ГӀябдулла ибн Мубарак. ДехӀебдал жамагӀятчил ца зикру тасбихӀдалли, хӀязир хъули арашибгар. ХӀязир хъули арашуй замана сунела чабархъти ахъти мутагӀимти бурар, ихтарки царалти мижитла вакӀибти жамагӀят, ахъичал кабиэс дигнила шавкьла хъуладешни, ахъичал гъайбикӀес дигнила шавкьла хъуладешни, букӀра букӀибгар, ца гӀеббирибгар ГӀябдулла ибн Мубаракке, хӀу нушачу кахӀериули, хӀу хӀязир хъули арашули ил букӀибгар. Сай укӀибкар ГӀябдулла ибн Мубарак, хӀушани балалра балутав ну хъулира, гьичал каруй ну. Ну каруйра Аллагь Расулчал, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ну каруйра Аллагь Расул асхӀябтачал. Ну каруйра Аллагь Расулси алакабакӀибти табигӀинтачал каруйра ну. Саби динла узби хила мягӀна. Хила мягӀна саби, Аллагь Расул хӀядисмачал каруйра ну. Аллагь Расул хӀядисме баяндарибти асхӀябтачил каруйра ну. АсхӀябтала гъайчил каруйра. Ихтарки алкал табиинти гӀяхӀтила гъайки. ХатӀа лебсахъим, гӀяхӀти хӀядисме гъай асхӀябтала, табиинала гъай гӀяхӀти асили, хатӀа нуни хӀикмурти дуриули, пайдурти дуриули, жуза цехӀендирхъуйра, иби мурад сай ГӀябдулла ибн Мубаракла. ГӀяхӀ замана заяла харж хӀебируси ГӀябдулла ибн Мубаракни замана сунени изли буцили. ХӀятта укар ихъял машгьурдеш левра укар ГӀябдулла ибн Мубаракла, ца кьиса гьамуши сабайра, Гьарун Рашид сунела нешичал, сунела пачалихъла духӀнала ца шагьлизи вакӀира укар, Шагьлизи левра укар ГӀяхӀ замана Гьарун Рашид. Их замана Гьарун Рашидла нешис кавикибил кьиса саби. Ца замана рукар Гьарун Рашидла нешни бурули, ца заманат одумтули гъузгъалди букӀули, ца мер укебиркули, чянг адизули цаихъуна гӀяжиб секӀал кибайра рукар сунени. Хьарбаира рукар, се саби убил? Сес укебиркутешди одумтули, сес иш гъузгъалди адизутел, хьарбаира рукар сунени. Сунес бурибкар ца одумтулани, их Харасанла хулал гӀялим ГӀябдулла ибн Мубарак лявила хабар леб, их сичат варсвандан, ихис гьуни гьади гӀяхӀти сабила бурибкар хабар. Их замана ибкар их Гьарун Рашидла нешни, арай пача, бусурмантала халифала неш сари. Ихини ибкар, валлагьи лебкар, валлагьи лебкар, пачадеш вай лебкар, Гьарун Рашидла пачадеш вай ибкар. Пачадеш лерга ибкар ГӀябдулла ибн Мубаракла. Ихцад ихти одумтула, их эс сунени уркӀурби асибил. Гьарун Рашидни одумтули варгъесванда сунела буруй секӀал, их одумтулис багьахъуй секӀал левла одумтули варгъесванда нимкар, гӀярчумакӀуначал ихтарики къарути вархаили, лугъри вархаили саби кабиргъути. Ва амма кивкар ГӀябдулла ибн Мубаракни сунени, сунела хӀялимил тӀабигӀятчил, сунела гӀилмуличил, сунела машгьурдеш кивли уркӀурби асесра одумтулила ила хьунагъай бурибкар Гьарун Рашидла нешни. Ца кьиса гьамуши саби ГӀябдулла ибн Мубаракла, ца барих мер букӀуй сунела шагьализи левли ГӀябдулла ибн Мубарак, ца кьукья адамтула вакӀибкар, ца жамагӀят вакӀибкар хичу, их шагьал адамтула. ИбкӀар ихтини, эй, ГӀябдулла ибн Мубарак, нушани хабар бакьира, ибкӀар, хӀу хӀеджик арвила, нушабра дигура, ибкӀар, хӀеджик эрдас, хӀечил дарх ардукаб, хӀу нушала хулагъунал ула, нушала гьади изубил ула, хӀечил дарх нуша хӀеджик ардукаба или, ибкӀар. ГӀябдулла ибн Мубаракни ибкӀар, ил секӀекни валиркусра, ибкӀар, дичал дарх хӀуша аркура, ибкӀар, амма дила ца шарт леб, ибкӀар, ца условия леб, ибкӀар. Дахъли условия бирадли, ибкӀар, аркура, ибкӀар. Се саби хьарбаибхӀели, ГӀябдулла ибн Мубаракни ибкӀар, хӀушала лерилра харж, ибкӀар, хӀеджик эрдаа дакӀнила хӀушани валкьаахъубил арц хӀушала. Лебилра хӀушала лерилра арц дизи дихъая, ибкӀар, хӀушани. Ил далди балбикибкӀар, ГӀябдулла ибн Мубарак ил халб ца вахтини гибкӀар арц. ХӀябатбикиб сапарнира гӀербаа савра. Сапарни гӀярви замана ГӀябдулла ибн Мубаракни ибкӀар, хӀушани лерилра арц дихъая дизе, хӀушала лерилра хӀяжатуни, эрдаа дакӀнила лерилра хӀяжатуни, хӀушала арц секӀал нуни распределить далли, нуни ихъесра хӀяжатуни лебкӀар. Эрра беинкӀар, бакӀра бакӀибкӀар, иха гьуйкес сунени ГӀябдулла ибн Мубаракни беркесира бирули, валхра балхъули, хидматра бирули, ихтарики хъули-хъули лявли замана ахъдис, хъулибтес пешкешунира, подаркабира асахъибкӀар, лигиси ути даррадалли, кавкибкӀар хӀеж барахъи. ЛехӀихъуй адамлис гьанбикес асубракӀар, жула гьанамуш саби. Ой, се леба ила темашал, лигир лебсахъес арц даргъили, сунени саджахъти харжани дарсаанти, хидматра балли, вягӀдар бурили, сунени хъябасибти гай ахъти, бархли гай барибил, се леба темашал секӀал. Се барибикӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни, хъули чарбухъунхӀели лебсахъес асибти ахъти арцани, гьарризек асибти харжани ахъти, ца кепеклара нукьсан хӀебалли, гьарризе чула-чула арц дедибкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни. Се саби динла узби ахал мягӀна саби? ХӀеджикилабти адамтули кибаибхӀели, хулдухъа ГӀябдулла ибн Мубаракла сунела жибила кан ихцад ихти хӀяжани, аррабукили, карабукили харжра барибси. Ихис ахъу динлаз багьира, ихун хулала гӀялим адам сай, ахтис къуллукъни ризули, веркисира бирули, ихи гьанкибарили къуллукъбарибикӀур. Ихуна хасиятичил ихуна гӀялим адамли бикӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Сай ихуна зугьд буцибил, дунъя батубил адам валекӀара, гӀялим журала дунъя батубил, гӀябидли убил, гӀибадатка ахъибил адам сай валекӀара, укӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Ва амма кивкӀар, сай вачуркъан, вачаризи гъудуркӀуй адам урибкӀар, сайра гьадиикибил хун вачуркъан урибкӀар. Сунела вачализи ка сунела бакӀибил арц, дусла дусис гьамуши саби, хатӀаиркули гьамусли, 100 азир диргьам. 100 азир диргьам цада мискин пакьитес дусла дусис харждирибкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни. Хяхъ сахаватла адам урибкӀар сай. Примерно унциб замана ахаляла диргьамла видакӀра, ихталике, арцла багьара лебри хӀесабарибхӀели, примерно, ярихӀя гугьал миллион изекан, итнушу миллион иква икван. Примерно хун арцла. Гьанал нушала заман иква уцибхӀели, ихцада арц харжбирибкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни дусла дус. Ца хӀе кьиса гьамушасла ихкерли таманбирехӀра, аркьяйдикили. ГӀябдулла ибн Мубаракчил цехӀна хидматра бирули, къуллукъра бирули, муртӀара ахизаки гӀилмура исул сайра сай, хулала гӀялим журала адам сай, гьанна хила убавланра. Ахини гьамуши сай, ГӀябдулла ибн Мубаракчил муртӀара варх уй сай. Сапарни арвхӀели, ца шагьарлизи, хила хӀяжатуни гьармимел варх ули, муртӀара ГӀябдулла ибн Мубаракчил гъудуркӀуй адам уй сай. Ахини гьамуши сай, дила уркӀилизи цаихъун башибкӀар, постоянно башибкӀар уркӀилизи. Иш ГӀябдулла ибн Мубаракхъунти гӀялим ца нушара, барх лебти окружениезе. Иш ГӀябдулла ибн Мубаракни ана дубдурцухӀели нушара дубдурцулра. ГӀябдулла ибн Мубаракни дехӀибдирули ан нушарна сар дехӀибдирути. Закат дурисули ан нушарна саб закат дурисуи. ХӀеджик арви замана хӀеджра саб нуша. Лерира секӀути, динла секӀути духӀнала, лерил се дучӀра дучӀура ахъана, лерил гӀямулти дирура ГӀябдулла ибн Мубаракнан, ва амма ки нушаб хӀейкибси агил саби ГӀябдулла ибн Мубаракси. Се сабара их? Сес Аллагьтан кейкибси яра нуша кем или ахтардиухъун акӀур ихла гӀямултик? Хе, ахтардиукӀули ихла гӀямултик, ца ярга саби сапарни дураверхуби замана, ахъ ца мел кӀачӀбизубхӀели чула селике. Иха чула улкуй чирагъ укӀар, их чирагъ бяхӀибкӀар ца замана. БукӀма бухъа се буля, чирагъ бяхӀибкӀар. Чирагъ бяхӀиби замана, ну, дураиренра укӀар, чирагъ бикьули чарулвакӀес вандан. Их ца камил замана дураирхъула, духӀна вакӀайкам укӀар, чирагъ бикьубхӀели укӀар. ГӀябдулла ибн Мубарак кира укӀар, ну, сай кайли, муцӀурлизик вахкули исул кира укӀар. МуцӀурлизик вахкули, исули кира укӀар. Се саби динлизир хила мягӀна? ГӀябдулла ибн Мубарак сес исуя? Их цӀябдеш кивайби замана, хӀебизила цӀябдеш. Ихтарки кьиямала къиндешуни. Сай иш дунъязи кетахъикуй убкӀни, вебкӀа пикрибарили, иса ибси ГӀябдулла ибн Мубарак. Их заман багьура укӀар, нушани се барили кина, их ГӀябдулла ибн Мубарак нуша гӀерхӀедиъни багьура укӀар. Сескуна нушала кеман хулал Аллагьизекала такьва, Аллагьизекала урехи лебри укӀар ГӀябдулла ибн Мубаракла уркӀилизи. Ихи кевли Аллагьни сай киеркӀибил нушан багьура укӀар. Хе, дила узби, ГӀябдулла ибн Мубарак сунела вебкӀал кецӀуй замана, вебкӀал ицен ицуй замана, сунела левил мас, лебил сунела давла, мискин пакьиртес нафакьабала харжбали бедибкӀар, сай убкӀуй багьуби замана харжбарибкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни. Сунела мякьла левил мутагӀялим ГӀябдулла ибн Мубаракла ахини ибкӀар, сунела шейхизе, эй, шейх, ибкӀар, хӀела хӀябал акӀубтала ибкӀар, хӀела ихтис хӀуни гӀела секӀал хӀебалтаду, ибкӀар. Лебсехъи хӀела леби секӀал бутӀил харжбирура, ибкӀар, хӀуни. Ца камил секӀал балира хӀела акӀубтес хӀебалтаду или, ибкӀар. Замана ГӀябдулла ибн Мубаракни ибкӀар, ихти акӀубти, ибкӀар, рахли Аллагь валути, Аллагьизеки урехбуцибти, хунти бархбизубти балли, ибкӀар, Аллагьни ГӀязза ва Жалла чуни хӀисаб алхӀебируллакан, Аллагьни ризкьи биру, ибкӀар. Ризкьи биранталара бегӀлара гӀяхӀвайси Аллагь или, ибкӀар. Аллагьни ризкьи биру, ибкӀар. Рахли, ибкӀар, саби Аллагьизеки урехи хӀебуцибти, бархбизубти гӀенте, ихъунд вайтала акӀа лебкӀар, вайтала хъулаба лебкӀар ихти акӀубти, ихъунти акӀубтес гӀелабатур мас дикӀа сабри, ибкӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Ихъе кӀидашлим цаибил дусзе гьижрала, 797 дусмезе христиантала, Рамазан бадзе 63 дусла гӀямрулизи ГӀябдулла ибн Мубарак дунъязи кетахъибга. Их дунъязи кетахъиб замана ГӀябдулла ибн Мубаракла хабар Гьарун Рашидни бакьиб букӀар ихила хабар. Их замана Гьарун Рашид гӀяхӀял пашман убкӀар, ибкӀар сунени: Саййидул гӀулама, гӀялимтала талхъан, саййид, ишбар дунъязи кетахъивли букӀар ГӀябдулла ибн Мубарак. Сунела узи евкӀибилана, сунела дудеш евкӀибилана, сунела дерхӀе евкӀибилана, сунела хъалибаргла адам евкӀибилана, тягӀзиятике каибкӀар Гьарун Рашид, гӀяраб пача сай Гьарун Рашид, сунела узи евкӀибилана, их тягӀзиятике каили, их букӀара. Сунени хулал гӀилму асили, гӀилму сунени гӀелабатубкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни. Сунени мутагӀялимти батулана, гӀилму батулана, сунени жузера датубкӀар дахъал, гӀела умматис дахъал жузера датубкӀар. «Китабул жигьад» или их жуз батубкӀар, «Китабу зугьди ва ракьаикь» букӀуй, «Китабу сунани фил фикьгь» букӀуй жуз, «Китабу тафсир», ихтарик «Ал-АрбагӀин», кемешти гьайра-гьайра дахъал жузе умматис сунени хазнали датубкӀар ГӀябдулла ибн Мубаракни. Аллагьни ахъри кави, Аллагь, дила узби, нушани ихунти адамтала гъайбирахъули, ихтила хасиятуни кевли нуша хасиятланди дахъахъули, ихтарики нушала акӀубти хасиятланди бахъахъули, ихти кемешуд кахъес нуша. Аллагьни ахъри кави, Аллагь. АлхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь.